Pintegaūjamai biskin prei kāpans. Stwi mazīngi widātun, kāi kāpas ērgi teinū skata. Ērgi teinū skata, be garrjai auskānda en zigzdan, en kāpamans. Stwi ast stawīda wāra pjausi, kawīda praktiskai ērgi wirseljan ast en zigzdi. Stwi kāpa wanginna si, etwērta kāpa wanginna si, pagaūnja si stawīdan meddjan. Krēiwa pjausi, tenesses wirselis ast palīgu stāgu. Sta ast palīgu stāgu. Be šī kitā pjausi jāu praktiskai ast en zigzdi, en kāpai. Garrjai jāu ēit en kittan swītan, en kittan swītan. Stwi en kāpamans ainuntkaddan bēi kāimai. Be šai kāimai ast en kitsmu swītu. Tēt dīgi mes mazzimai widātun, kāigi sta audāst si. Stwen būlai spārts labban enlēztwei. Nu, arwis stāgs. Retawīngi, kas paggan.